ܝܐ ܘܐܝܬ ܠܗ ܐܬܪܐ ܒܪܚܝܠܘ ܫܢܬܐ ܒܦܘܩܕܢܐ ܕܡܪܢ، ܐܪܥܐ ܕܩܘܕܫܬܐ ܓܡܪܬ ܡܪܝ ܐܫܬܝܚܐ ܗܡ ܕܟܪܬܐ. ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܕܝܫܐ ܕܡܪܝ ܐܫܬܝܚܐ ܣܝܡ ܩܬܘܟܘܢ ܝܠܗ ܠܚܕܘܬܐ ܕܡܬܝ ܐܘܢܓܠܣܛܐ، ܩܦܠܐܘܢ 15 ܡܬܝ ܐܫܬܝܚܐ ܠܝܘܚ. ܫܡܝܠܢ ܡܢ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܐܕܝܘܡ، ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܟܬܝܒ̈ܐ ܒܝܕ ܡܪܝ ܡܬܝ ܐܘܢܓܠܣܛܐ، ܒܘܬ ܕܫܢ̈ܐ ܘܚܝܠܐ ܘܚܢܝܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܦܠܝܚܐ ܒܝܕ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܪܘܚܐ ܝܠܗ ܕܝܗܒܐ ܚܝ̈ܐ، ܪܘܚܐ ܝܠܗ ܕܝܗܒܐ ܚܝ̈ܐ. ܦܓܪܐ ܠܐ ܡܚܐ ܡܢܕܝ. ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܐܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ ܥܡܘܟܘܢ ܪܘܚܐ ܝܢܐ ܘܚܝ̈ܐ. ܐܦ ܐܢ ܓܘ ܝܘܚܢܢ ܩܦܠܐܘܢ ܕ6 ܠܗ 63. ܡܢܕܝ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܝܫܘܥ: ܐܢܐ ܡܢ ܓܢܝ ܠܐ ܝܘܢ ܗܡܙܘܡܐ، ܐܠܐ ܒܒܐ ܫܘܕܪܢ ܠܗ، ܐܢܝ ܝܗܒܠܗ ܠܝ ܦܘܩܕܢܐ ܡܘܕܝ ܐܡܪܢ، ܡܘܕܝ ܗܡܙܡܢ. ܘܝܕܥܢ ܩܕ ܦܘܩܕܢܗ ܚܝ̈ܐ ܝܢܐ ܕܠܥܠܡ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ. ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܗ ܠܝ ܒܒܝ، ܗܕܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ. ܝܘܚܢܢ ܩܦܠܐܘܢ ܕܬܪܝ ܣܓܕܬܐ ܕܐܬܪܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܓܪܓ ܗܡܢܚ ܕܟܠܝܗܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܗܘܡܙܡܐ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܝܢܐ. ܟܠܝܗܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘܡܙܡܐ ܝܠܗ، ܗܝ ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܐܪܒܥܐ ܐܘܢܓܠܣܛ̈ܐ، ܝܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ. ܡܘܕܝ ܚܙܐ ܠܗ ܘܡܘܕܝ ܦܝܫ ܠܗ ܩܬܢ ܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܐܝܟ ܚܕ ܪܒܝ. ܡܫܝܚܐ ܐܝܟ ܚܕ ܪܒܝ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܕܪܣܐ. ܓܪܓ ܝܠܦܚ ܠܗܘܢ، ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ ܕܪܣܐ ܕܝܗܒܠܗ ܩܬܢ ܐܝܟ ܣܓܘܠܐ. ܚܕ ܝܘܡܐ ܠܐ ܝܕܥܚ، ܒܬ ܐܬܐ ܫܒܬܐ ܕܣܚܕܬܐ ܡܢܢ. ܚܕ ܝܘܡܐ ܒܬ ܐܬܐ ܡܫܝܚܐ، ܫܒܬܐ ܕܣܚܕܬܐ ܡܢܢ، ܒܬ ܐܬܐ ܐܚܢܢ ܐܢܝ ܦܘܩܕܢ̈ܐ، ܐܢܝ ܟܠܕܝܬ̈ܐ، ܘܒܠܥ ܗܘܚ ܡܘܕܝ ܒܠܥ ܗܘܚ ܝܢ ܠܐ. ܗܘܚ ܙܗܝܪ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܗܘܚ ܚܫܝܪ̈ܐ. ܝܗܒܚ ܨܦܝܝ ܓܘܘܒ، ܩܕ ܡܣܩ ܠܢ ܥܡܗ ܝܘܡܐ ܕܫܘܬܐܣܐ ܕܫܡܝܐ، ܩܕ ܡܛܚ ܠܚܝ̈ܐ ܕܠܥܠܡ. ܫܠܝܚܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ: ܣܒܒ ܐܗܐ ܫܦܝܪܬܐ ܝܠܗ ܘܡܩܘܒܠܬܐ ܩܡ ܡܚܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܩܡ ܐܠܗܐ. ܗܘ ܕܒܣܡ ܠܗ ܠܟܠ ܒܢܝ̈ܢܫܐ ܕܚܝܝ، ܐܠܗܐ ܒܥܐ ܟܠܢ ܡܛܚ ܠܚܝ̈ܐ ܕܠܥܠܡ. ܘܕܥܪܝ ܠܝܕܥܬܐ ܕܫܪܪܐ، ܘܕܥܪܝ ܠܝܕܥܬܐ ܕܨܠܘܬܐ. ܣܒܒ ܚܕ ܝܠܗ ܐܠܗܐ، ܘܚܕ ܝܠܗ ܡܨܥܝܐ ܕܐܠܗܐ ܘܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܒܪܢܫܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܒܪܢܫܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܗܘ ܝܠܗ ܡܨܥܝܐ ܒܝܠ ܐܠܗܐ، ܒܝܠ ܒܪܢܫܐ. ܗܘ ܕܝܗܒܠܗ ܓܢܗ ܦܘܪܩܢܐ ܚܠܦ ܟܠ ܐܢܫܐ، ܗܘ ܓܢܗ ܒܝܚܢܐ ܝܗܒܠܗ ܦܘܪܩܢܐ ܒܕܠ ܟܠ ܐܢܫܐ. ܐܦ ܐܝܘܒ ܡܬܘܣ ܚܕ، ܒܦܪܘܢ ܙܐ ܓܠܛ ܠܐ ܒܫܬܐ. ܒܣ ܡܨܥܝܐ ܒܝܠ ܐܠܗܐ ܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܒܪܢܫܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܡܘܕܝ ܚܙܐ ܠܗ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܩܬܢ؟ ܐܝܟ ܒܪܙܪܥܐ ܛܒܐ ܙܪܝܥܐ ܠܗ ܥܠ ܐܪܥܐ ܕܠܒܘ̈ܬܢ ܘܪ̈ܥܝܢܢ، ܩܕ ܢܛܪܚ ܠܗܘܢ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܘܒܕܟܝܘܬܐ ܕܠܒܐ، ܕܝܗܒܝ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܛܒ̈ܐ ܘܒܣܝܡ̈ܐ ܘܚܠܝ̈ܐ ܘܫܦܝܪ̈ܐ. ܠܐ ܐܬܐ ܕܫܡܢ ܣܛܢܐ ܘܙܪܥ ܒܪܙܪܥܐ ܡܪܝܪܐ ܕܙܝܘܢܐ ܓܘܗ، ܒܬ ܦܝܫܝ ܡܪܝܪ̈ܐ. ܒܣ ܗܘܚ ܙܗܝܪ̈ܐ، ܗܘܚ ܚܫܝܪ̈ܐ ܡܢ ܟܠܝܗܝ ܝܘܠܦܢ̈ܐ ܡܚܠܛܢ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܗܘܚ ܚܫܝܪ̈ܐ ܡܢ ܟܠܝܗܝ ܝܘܠܦܢ̈ܐ ܡܚܠܛܢ̈ܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܠܐ ܪܚܩܚ ܡܢ ܡܫܝܚܐ. ܗܘ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܛܒܐ، ܒܬ ܢܛܪ ܠܢ ܨܠܡܐ ܓܘ ܦܣܩܘܗ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܥܕܬܘܗ، ܡܢ ܕܝܒ̈ܐ ܘܓܢܒ̈ܐ ܚܛܘܦ̈ܐ. ܐܚܢܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܓܪܓ ܫܡܥܚ ܠܗܘܢ ܘܩܪܚ ܠܗܘܢ ܘܝܠܦܚ ܠܗܘܢ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܘܟܪܘܙܝܬ̈ܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܟܐ ܒܬ ܝܠܦܚ ܠܗܘܢ؟ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܡܫܝܚܐ ܒܬ ܝܠܦܚ ܠܗܘܢ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܕܝܠܗ ܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܘܫܠܝܚܝܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝ. ܫܘܬܐܣܬܗ ܝܠܗ ܥܠ ܐܪܥܐ. ܚܕ ܣܗܡܐ ܝܠܗ ܥܕܬܐ ܕܒܫܡܝܐ. ܡܩܘܕܫܗ ܝܠܗ ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ. ܡܢ ܩܕܡ ܦܐܫ ܗܘܐ ܡܫܠܝܚܐ ܘܐܣܩ ܗܘܐ ܠܫܡܝܐ، ܡܝܩܪܐ ܒܝܗ ܓܘ ܓܠܝܠܐ ܥܠ ܛܘܪܐ ܘܐܡܝܪܗ ܐܠܗ: ܦܝܫ ܠܗ ܝܗܒܐ ܐܠܝ ܟܠ ܫܘܠܛܢܐ ܒܫܡܝܐ ܘܒܐܪܥܐ. ܕܐܟܝ ܩܡ ܫܕܪ ܠܝ ܒܒܝ، ܐܘܦ ܐܢܐ ܫܕܘܪܘܟܘܢ ܝܘܢ. ܗܕܟܐ ܣܝܡܘܢ، ܬܠܡܕܘܢ ܟܠܗ ܥܡܐ ܘܟܠܗ ܡܠܬܐ، ܘܡܥܡܕܘܢ ܠܗܘܢ ܒܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܘܡܠܦܘܢ ܠܗܘܢ ܩܕ ܢܛܪܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܩܡ ܦܩܕܢܘܟܘܢ. ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܫܠܝܚ̈ܘܗܝ، ܡܠܦܘܢ ܠܗܘܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܩܡ ܦܩܕܢܘܟܘܢ. ܗܐ ܐܢܐ ܥܡܘܟܘܢ ܝܘܢ ܟܠܗ ܝܘܡܢ̈ܐ ܗܠ ܫܘܠܡܐ ܕܥܠܡܐ. ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܡܬܝ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ8، ܓܪܓܐ 19 ܗܠ 20. ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܥܕܬܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܝܥܢܝ ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܥܕܬܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، 318، ܓܡܝܥܐ ܗܘܘ ܓܘ ܟܢܘܫܝܐ ܣܘܢܗܕܝܩܝܐ ܬܒܝܠܝܐ، ܫܢܬܐ ܕ325. ܟܬܝܒܠܘ ܩܢܘܢ̈ܐ ܣܘܢܗܕܝܩܝ̈ܐ. ܟܐ ܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ܣܘܢܗܕܘܣ ܬܒܝܠܝܬܐ ܕܟܠܗ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܕܢܝܩܝܐ، ܡܕܝܢܬܐ ܕܒܝܬܘܢܝܐ. ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܟܠ ܝܘܡ ܨܠܚ ܠܗ، ܫܘܪܝܐ ܟܐ ܐܡܪܚ، ܡܗܝܡܘܢܐ ܝܘܚ ܒܚܕ ܐܠܗܐ، ܒܒܐ ܐܚܝܕ ܟܠ، ܥܒܘܕܐ ܕܟܠܗ ܐܢܝ ܕܦܝܫܝ ܚܙܝܐ، ܕܠܐ ܦܝܫܝ ܚܙܝܐ، ܘܒܚܕ ܡܪܝܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܘܦ ܟܐ ܐܡܪܚ ܡܘܕܘܝܐ ܝܘܚ ܒܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܘܫܠܝܚܝܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝ. ܥܕܬܐ، ܐܡܪܚ ܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܘܫܠܝܚܝܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝ، ܡܫܝܚܐ ܫܘܬܐܣܐ ܠܗ. ܣܒܒ ܩܘܕܫܐ ܠܗ، ܣܘܦܝܐ ܠܗ ܠܫܠܝܚ̈ܘܗܝ، ܐܡܝܪܗ ܩܬܘ ܟܘܫܘܢ ܡܟܪܙܘܢ ܩܐ ܟܠܗ ܥܡܐ، ܩܬܘܠܝܩܝ ܡܥܢܝܘܗ، ܝܥܢܝ ܒܚܒܫܐ ܟܠܗ ܡܠܬܐ. ܐܕܝܐ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܚܠܛܐ، ܚܫܒܝ ܡܬܠܢ ܩܬܘܠܝܩܝ، ܩܬܘܠܝܩܝܐ، ܥܕܬܐ ܕܪܗܘܡܝܐ، ܠܐ، ܥܕܬܐ ܕܪܗܘܡܝܐ ܠܐ، ܥܕܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܩܬܘܠܝܩܝ. ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܟܘܫܘܢ ܡܟܪܙܘܢ ܩܐ ܟܠܗ ܥܡܐ، ܝܠܗ ܩܬܘܠܝܩܝ، ܒܚܒܫܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܠܬܐ، ܡܢ ܟܠܗ ܡܠܬܐ، ܝܠܗ ܩܬܘܠܝܩܝ. ܘܕܐܗܐ ܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܘܫܠܝܚܝܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝ، ܕܡܫܝܚܐ ܫܘܬܐܣܐ ܝܠܗ ܒܥܠܡܐ. ܘܒܚܕܐ ܡܥܡܘܕܝܬܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܠܫܪܝܬܐ ܕܚܛܝܬܐ. ܟܐ ܡܗܡܢܚ ܒܩܝܡܬܐ ܕܦܓܪܐ، ܟܐ ܡܗܡܢܚ ܒܚܝܘܬܐ ܕܥܠܡܐ. ܒܣ ܗܘܚ ܙܗܝܪ̈ܐ ܗܫܝܪ̈ܐ، ܦܠܚܚ ܫܪܝܪܘܬܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܡܢܚ، ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܟܬܝܒ̈ܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܗܘܡܙܡܐ ܩܬܢ ܒܦܘܡܐ ܩܕܝܫܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܕܝܘܡ ܟܐ ܦܝܫܝ ܡܘܠܦܐ ܘܡܘܟܪܙܐ ܩܬܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܥܕܬܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܥܠܡܐ ܘܟܗܢ̈ܐ ܘܟܪܘܙܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܕܥܕܬܐ. ܓܪܓ ܡܨܝܬܚ ܐܠܗ، ܢܛܪܚ ܠܗܘܢ، ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܫܡܥܚ ܠܗܘܢ، ܐܝܢܐ ܓܪܓ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ ܘܗܡܢܚ ܐܠܗ. ܣܒܒ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܠܐ ܦܘܠܚܢܐ ܛܒܐ ܡܝܬܬܐ ܝܠܗ. ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܠܐ ܦܘܠܚܢܐ ܛܒܐ ܡܝܬܬܐ ܝܠܗ. ܦܘܠܚܢܐ ܕܠܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܒܛܝܠܐ ܝܠܗ. ܘܦܘܠܚܢܐ ܕܠܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܒܛܝܠܐ ܝܠܗ. ܝܫܘܥ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܡܚܘܒܝܬܘܢ، ܦܘܩܕܢ̈ܝ ܢܛܘܪܘܢ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܚܘܒܝܬܘܢ، ܒܣ ܦܘܩܕܢ̈ܝ ܢܛܘܪܘܢ. ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܘܚܢܢ، ܩܦܠܐܘܢ 3، ܓܪܓܐ 9. ܚܕ ܡܢ ܦܘܩܕܢ̈ܗ ܩܬܢ ܝܠܗ ܡܚܒܚ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܚܕ ܡܢ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܡܫܝܚܐ ܩܬܢ ܝܠܗ، ܐܚܬܘܢ ܒܢܝ̈ ܥܕܬܘܗܝ، ܩܕ ܡܚܒܚ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܕܐܟܝ ܕܗܘ ܡܘܚܒ ܠܗ ܩܬܗ ܘܓܢܗ ܝܗܒ ܠܗ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܘܝܗܒ ܠܗ ܓܢܗ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܚܕ ܡܢ ܚܘܒܐ ܐܝܬܢ ܓܪܓ ܕܝܗܒܚ ܠܗ ܐܚܪܢܐ ܒܘܬ ܕܝܗ ܒܪܢܫܐ. ܒܣ ܟܡܐ ܐܚܢܢ ܙܐ ܓܪܓ ܡܚܒܚ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܘܢܛܪܚ ܠܗܘܢ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܡܫܝܚܐ ܩܕ ܦܪܩ ܠܢ ܡܢ ܡܘܬܐ ܕܚܛܝܬܐ. ܐܢ ܡܨܝܬܚ ܐܠܗ ܘܢܛܪܚ ܦܘܩܕܢ̈ܐ، ܦܪܩܚ ܒܡܫܝܚܐ ܡܢ ܡܘܬܐ ܕܚܛܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܓܪܓ ܡܨܝܬܚ ܐܠܗ ܘܢܛܪܚ ܦܘܩܕܢ̈ܐ. ܐܝܬܢ ܬܪܝ ܡܘܬܐ، ܩܡܝܐ ܡܘܬܐ ܕܦܓܪܐ، ܗܘ ܓܪܓ ܡܝܬܐ. ܒܥܝܚ ܠܐ ܒܥܝܚ، ܐܗܐ ܡܘܬܐ ܕܦܓܪܐ ܒܪܢܫܐ ܓܪܓ ܡܐܬ. ܐܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܢܐ ܛܒܐ ܘܗܡ ܒܝܫܐ ܝܢܐ ܓܪܓ ܡܐܬ. ܣܒܒ ܐܗܐ ܕܝܠܗ ܡܘܬܐ ܠܐ، ܐܢ ܠܐ ܡܝܬܚ ܠܐ ܚܝܐ. ܠܐ ܫܩܠܚ ܦܓܪܐ، ܠܐ ܐܣܩܚ ܠܫܡܝܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܦܓܪܐ. ܓܪܓ ܡܢ ܡܘܬܐ ܕܦܓܪܐ ܪܚܩܚ. ܐܝܢܐ ܓܪܓ ܙܕܥܚ ܡܢ ܡܘܬܐ ܕܚܛܝܬܐ. ܘܐܢܫܐ ܕܡܐܬ ܠܐ ܥܒܝܕܐ ܬܝܒܘܬܐ، ܠܐ ܬܘܒܐ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܡܝܬܐ ܝܠܗ ܡܘܬܐ ܕܚܛܝܬܐ ܗܠܒܬ. ܐܢ ܠܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܦܪܫܝܬܐ، ܠܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܡܫܦܝܐ. ܒܣ ܗܘܚ ܚܫܟܐ. ܒܣ ܥܒܕܚ ܬܝܒܘܬܐ، ܗܘܚ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ. ܗܝܡܢܘܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܗܘܝܐ ܒܢܝܢܐ، ܘܣܘܩܠܐ ܘܫܘܦܪܢܐ ܦܘܠܚܢܐ ܛܒܐ. ܠܐ ܐܚܟܝ ܡܪ̈ܢܐ ܒܬ ܒܣܡܐ. ܗܝܡܢܘܬܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܝܠܐ ܩܕ ܒܣܡܐ ܡܪ̈ܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܡܝ̈ܬܐ ܒܬ ܝܗܒܐ ܚܝ̈ܐ. ܐܘܦ ܡܝ̈ܬܐ ܒܬ ܝܗܒܐ ܚܝ̈ܐ. ܚܕܐ ܒܟܬܐ ܟܢܥܢܝܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܒܪܬܐ. ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܓܘܢܓܪܬܐ ܡܢ ܫܐܕܐ، ܐܗܐ ܒܪܬܐ ܕܒܟܬܐ ܟܢܥܢܝܬܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܘܚܙܐ ܠܗ ܩܡ ܐܬܐ ܠܝܫܘܥ، ܐܡܝܪܗ ܡܪܝ ܪܚܡ ܥܠܝ، ܚܝܪ. ܐܡܪ ܠܗ ܝܫܘܥ ܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ ܠܫܩܠܐ ܠܚܡܐ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܠܕܪܝܐ ܠܟܠܒ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܝ ܐܡܝܪܗ ܗܐ ܡܪܝ. ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܟܠܒ̈ܐ ܟܐ ܐܟܠܝ ܡܢ ܦܪ̈ܬܘܟܐ ܕܢܦܠܝ ܡܢ ܦܬܘܪܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܛܒܠܐ ܕܡܪ̈ܘܬܝ، ܟܐ ܚܝܝ. ܐܝܓܗ ܐܡܝܪܗ ܠܗ ܝܫܘܥ ܝܐ ܒܟܬܐ، ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܗܘܝ ܐܠܟܝ ܐܝܟ ܕܒܣܡܐ. ܦܝܫܐ ܒܣܝܡܬܐ ܒܪܬܐ ܗܪ ܒܣܡܐ. ܣܒܒ ܡܢܗ ܗܪ ܒܣܡܐ ܒܪܬܐ ܦܝܫܐ ܒܣܝܡܬܐ. ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܟܢܥܢܝܬܐ ܚܢܦܬܐ ܝܗܘܐ. ܚܢܦܬܐ ܝܗܘܐ. ܡܪܢ ܓܘܪܒܐ ܠܗ ܗܝܡܢܘܬܗ. ܐܡܝܪܗ ܐܠܗ ܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ ܠܫܩܠܐ ܠܚܡܐ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܠܕܪܝܐ ܠܟܠܒ̈ܐ. ܐܝ ܒܟܬܐ ܡܗܘܡܢܬܐ ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܡܟܝܟܘܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ. ܠܐ ܟܠܐ ܠܗ. ܐܝܡܢ ܕܡܪܢ ܐܡܝܪܗ ܠܐ ܝܠܗ ܫܩܠܐ ܠܚܡܐ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܠܕܪܝܐ ܠܟܠܒ̈ܐ، ܠܐ ܟܠܐ ܠܗ. ܘܠܐ ܟܠܐ ܠܗ. ܣܒܒ ܗܝܡܢܘܬܐ ܟܐ ܡܟܣܐ ܠܟܪܒܐ ܘܣܢܝܬܐ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܗܘܐ ܡܗܘܡܢܐ ܠܐ ܟܪܒ ܘܠܐ ܣܢܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܗܝܡܢܘܬܐ ܟܐ ܡܟܣܐ ܠܟܪܒܐ ܘܣܢܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܐܝܬ ܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ، ܒܢܝܢܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ، ܚܕ ܒܘܚܪܐ ܙܥܘܪܐ ܒܬ ܬܠܚ. ܐܚܢܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܓܪܓ ܒܢܝܢܐ ܕܗܝܡܢܘܬܢ ܡܬܒܚ ܠܗ ܥܠ ܡܫܝܚܐ. ܩܕ ܠܐ ܬܠܚ. ܒܢܝܢܐ ܕܗܝܡܢܘܬܢ ܠܐ ܡܬܒܚ ܠܗ ܠܦܪܨܘܦܐ، ܡܬܒܚ ܠܗ ܥܠ ܡܫܝܚܐ، ܠܐ ܬܠܚ. ܠܦܪܨܘܦܐ ܟܠܢ ܡܬܚܐ. ܐܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܡܬܚܐ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܡܐܬ، ܡܝܬܐ ܘܩܝܡܐ ܠܐ ܡܐܬ. ܒܣ ܟܠܢ ܒܢܝܢܐ ܕܗܝܡܢܘܬܢ ܒܢܚ ܠܗ ܥܠ ܡܫܝܚܐ. ܣܒܒ ܗܝܡܢܘܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܒܬ ܩܒܠܚ ܪ̈ܚܡܐ ܘܛܝܒܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܢ ܗܘܝܐ ܠܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܒܬ ܩܒܠܚ ܪ̈ܚܡܐ ܘܛܝܒܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܝܡܢܘܬܐ ܘܦܘܠܚܢܐ ܛܒܐ ܟܐ ܡܡܛܝ ܐܢܫ̈ܐ ܠܚܝ̈ܐ ܕܠܥܠܡ. ܕܐܢ ܗܘܝܐ ܠܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܚܝ̈ܐ ܕܠܥܠܡ، ܒܬܪ ܡܘܬܐ ܕܦܓܪܐ، ܪܘܚܐ ܐܙܠܐ ܡܢܝܚܐ ܓܘ ܦܪܕܝܣܐ. ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܛܒ̈ܐ ܒܬ ܦܪܩܝ ܡܢܗ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ، ܩܐ ܗܡܫܐ ܒܬ ܗܘܝ ܚܝ̈ܐ. ܐܒܗ̈ܬܢ ܗܘܝ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܚܕ ܐܠܗܐ ܚܝܐ ܘܡܪܚܡܢܐ. ܨܝܡ ܠܗܘܢ، ܨܘܠܐ ܠܗܘܢ، ܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܬܝܒܘܬܐ، ܡܘܚܙܪ ܠܗܘܢ ܟܪܒܐ ܕܐܠܗܐ ܠܪ̈ܚܡܐ. ܐܠܗܐ ܟܐ ܒܥܐ ܡܢܕܝ، ܐܝܢܐ ܒܨܘܡܐ، ܒܨܠܘܬܐ، ܒܬܝܒܘܬܐ، ܡܘܚܙܪ ܠܗܘܢ ܟܪܒܐ ܕܐܠܗܐ ܠܪ̈ܚܡܐ. ܝܕܥ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܥܬܝܪܐ ܝܠܗ ܒܪ̈ܚܡܐ، ܩܕ ܐܠܗܐ ܕܘܠܬܡܢܕ ܝܠܗ ܒܪ̈ܚܡܐ. ܐܕܝܘܡ ܙܐ ܗܪ ܗܘ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܒܒܐ ܪܚܡܢܐ. ܐܕܝܘܡ ܙܐ ܩܬܢ ܗܪ ܗܘ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܒܒܐ ܪܚܡܢܐ. ܠܐ ܬܚܡܢܚ ܡܢܕܝ، ܢܛܪܚ ܓܢܢ. ܝܫܘܥ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܡܢܘܢ ܒܐܠܗܐ ܘܒܝܝ ܗܡܢܘܢ. ܪܒܐ ܝܢܐ ܐܘܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܡܢܙܝܠ̈ܐ، ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܒܒܝ. ܐܢ ܠܐ ܒܬ ܐܡܪܢ ܗܘܐ ܐܠܘܟܘܢ ܒܬ ܐܙܠܢ ܚܕܪܢܘܟܘܢ ܕܘܟܬܐ. ܐܢ ܐܙܠܢ ܒܬ ܚܕܪܢܘܟܘܢ ܕܘܟܬܐ، ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܐܬܢ ܒܬ ܠܒܠܢܘܟܘܢ ܠܘܬܝ. ܝܥܢܝ ܟܣܠܝ. ܐܝܟܐ ܕܐܢܐ ܝܘܢ ܐܘܦ ܐܚܬܘܢ ܗܘܝܬܘܢ. ܝܘܚܢܢ ܩܦܠܐܘܢ ܕ14 ܓܪܓܐ ܕ3. ܗܠܒܬ، ܡܥܢܝܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܛܒ̈ܐ ܘܙܕܝܩ̈ܐ. ܠܒܠ ܠܗܘܢ ܐܝܟܐ ܕܗܘ ܝܠܗ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܬܘܒܐ، ܕܝܢܐ ܛܥܝܢܐ ܦܘܡܓܢܗ ܡܢ ܩܕܡ ܡܘܬܐ. ܒܬܪ ܝܘܡܐ ܛܥܝܢܐ ܦܘܡܓܢܗ ܕܐܠܗܐ. ܐܢܝ ܒܬ ܠܒܠ ܠܗܘܢ ܐܝܟܐ ܕܝܠܗ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܬܝܒܘܬܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܘܬܐ، ܒܬ ܡܣܩ ܠܗܘܢ ܥܡܗ ܝܘܡܐ ܕܫܡܝܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܢ ܟܕ ܗܘܚ ܚܝ̈ܐ، ܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ ܟܕ ܗܘܚ ܚܝ̈ܐ، ܐܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ، ܗܡܢܚ ܒܐܠܗܐ. ܨܝܡܚ ܘܡܨܠܚ، ܥܒܕܚ ܬܝܒܘܬܐ. ܨܘܡܐ، ܨܠܘܬܐ، ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܢܐ ܩܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ، ܨܘܡܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܡܢ ܠܚܡܐ، ܡܢ ܡܐܟܘܠܬܐ. ܡܢ ܟܠ ܒܝܫܬܐ، ܡܢ ܟܠ ܬܚܡܢܝܬܐ ܕܩܪܒܐ ܐܠܗ ܫܛܝܐ. ܩܕ ܐܠܗܐ ܩܡ ܡܢ ܟܠ. ܐܢ ܠܐ ܝܠܗ ܨܝܡܐ ܡܢ ܒܝܫܬܐ، ܐܠܗܐ ܨܘܡܐ ܠܐ ܩܒܠ. ܐܬܚ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܝܥܢܝ ܠܐܟܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ، ܥܘܡܪܐ ܝܠܗ ܒܝܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܠܗܐ ܠܐܟܐ، ܩܕ ܫܡܥܝ ܠܗܘܢ ܗܡܙܡܢܢ، ܨܠܘ̈ܬܢ، ܒܥܘ̈ܬܢ، ܗܘܝܬ ܠܗ، ܬܘܒܚ ܝܢ ܠܐ. ܗܘܝܬ ܠܗ ܡܬܚܡܘܢܐ. ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܒܒܝ، ܡܝܬܢ، ܡܣܢ ܛܠܒܝ ܣܢܝܬܐ ܡܘ ܒܥܝܬ. ܒܣ ܟܠ ܐܢܫܐ ܠܒܗ ܨܦܝܐ، ܗܘܐ ܕܟܝܐ ܩܕ ܥܒܪ ܓܘ ܒܝܬ ܐܠܗܐ. ܥܒܪ ܓܘ ܒܝܬ ܐܠܗܐ ܛܒܐ ܕܟܝܐ، ܒܚܕܐ ܪܘܚܐ ܡܟܝܟܬܐ. ܩܕ ܫܩܠܚ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܚܘܣܝܐ ܕܚܛܝ̈ܬܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܕܡ. ܐܝܬ ܝܠܗ ܩܕ ܫܩܠܚ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܚܘܣܝܐ ܕܚܛܝ̈ܬܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܕܡ. ܐܚܢܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܐ ܗܝܡܢܘܬܢ ܐܗܐ ܝܠܗ. ܐܗܐ ܠܚܡܐ ܘܚܡܪܐ. ܐܝܡܢ ܕܡܬܘܒ ܘܡܬܘܒ ܚܡܪ، ܡܟܘܣܐ ܗܘܐ ܢܝܫܢܩܐ ܕܦܓܪܐ ܕܡܪܢ، ܫܡܘܬܐ ܓܘ ܩܒܪܐ، ܡܘܬܐ ܕܙܩܝܦܐ ܘܩܒܪܐ. ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܐܘ ܦܓܪܐ ܕܡܪܢ ܦܝܫܠܗ ܫܘܚܠܦܐ ܠܚܕ ܦܓܪܐ ܪܘܚܢܝܐ ܝܘܡܐ ܕܬܠܬܐ. ܘܦܓܪܐ ܒܣܪܐ ܫܘܚܠܦ ܠܗ ܠܚܕ ܦܓܪܐ ܪܘܚܢܝܐ. ܦܓܪܐ ܒܣܪܐ ܡܟܘܣܐ ܐܚܪܝܐ. ܝܥܢܝ ܫܚܠܦ ܗܘܐ ܦܓܪܐ ܪܘܚܢܝܐ ܩܕ ܗܘܐ ܡܟܘܣܐ. ܗܪ ܗܕܟܐ، ܐܗܐ ܠܚܡܐ ܘܚܡܪܐ، ܐܝܡܢ ܕܥܒܕܐ ܝܠܗ ܟܗܢܐ ܪܒܐ، ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܒܨܠܝܐ ܝܠܗ ܥܠܗ. ܝܥܢܝ ܫܘܚܠܦܐ ܠܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܡܪܢ. ܠܐ ܗܘ ܦܓܪܐ ܒܣܪܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܘܬܐ. ܗܘ ܦܓܪܐ ܪܘܚܢܝܐ ܕܐܕܝܐ ܚܝܐ. ܐܘܦ ܗܘ ܦܓܪܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܕܘܩܠ ܕܐܘܐ ܦܓܪܐ ܕܝܠܗ ܥܠ ܡܕܒܚܐ. ܐܡܪܐ ܐܗܐ ܦܓܪܐ ܕܥܠ ܡܕܒܚܐ ܒܪܒܪ ܝܠܗ ܡܢ ܦܓܪܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ. ܘܕܐ، ܐܝܡܢ ܕܐܬ ܩܪܒܐ ܩܘܪܒܢܐ، ܐܝܕܐ ܝܗܒܠ ܠܗ ܡܨܠܝ، ܝܡܝܢܐ، ܡܣܩܐ ܠܗ ܥܠ ܣܡܠܐ، ܠܐ ܣܩܐ ܠܗ ܝܡܝܢܐ، ܝܡܝܢܐ ܥܠ ܣܡܠܐ، ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܕ ܠܐ ܢܦܠ، ܘܩܪܒܐ ܩܪܒܐ، ܥܝܫܐ ܩܕܝܫܐ ܡܫܝܚܐ ܡܢ، ܩܪܒܐ ܩܪܒܐ، ܠܐ ܒܠܚ ܠܗ، ܚܠܐ ܝܗܒܠ. ܒܣ ܗܝܓܗ ܐܡܪܗ ܫܩܘܠܘܢ ܘܐܟܘܠܘܢ ܐܗܐ ܝܠܗ ܠܚܡܝ. ܡܫܬܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܥܒܕܝ ܕܡܘܟ. ܫܘܬܦܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܗܘܝܬ ܠܘܟܘܢ ܟܠܢ. ܒܬܪܘܝܗܝ ܕܫܪܘܬܐ ܫܩܠܬܘܢ ܠܗ ܦܓܪܐ ܕܡܪܢ ܒܗܝܡܢܘܬܐ. ܐܠܗܐ ܚܘ ܚܡܪܐ ܕܝܫ ܠܒܝ ܦܓܪܐ ܕܡܪܢ. ܐܝܡܢ ܕܫܩܠ ܚܡܪܐ ܡܘܚܒ̈ܐ ܬܚܡܢ ܠܗ ܘܚܡܪܐ. ܐܝܡܢ ܫܩܠ ܠܗ ܒܗܝܡܢܘܬܐ. ܐܚܢܢ ܩܒܘܠܘܚ ܝܠܗ ܦܓܪܐ ܕܡܪܢ. ܒܚܒܛܐ ܝܠܗ ܦܓܪܐ ܕܡܪܢ، ܙܟܐ ܝܠܗ ܕܡܘܬܢ. ܒܣ ܟܠ ܐܢܫܐ، ܝܓܓܪ، ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ، ܠܒܘ̈ܬܐ، ܨܦܝ ܠܗܘܢ، ܗܡܙܡ، ܡܢ ܟܝܢ، ܡܢ ܟܘܕܪܐ، ܡܢ ܣܢܝܬܐ، ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܚܪܒܐ ܝܠܗ. ܒܣ ܡܨܐ ܩܒܠ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܡܢܕܝ ܠܒܘ̈ܬܐ. ܒܣ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܗܝܪ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܫܒܝܩܐ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܠܒܘ̈ܬܐ ܕܝܢܐ، ܠܐ ܗܝܪ ܩܐ ܕܐܢܝ. ܐܝܢܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܠܗ ܬܘܒܝܐ، ܗܝܡܢܘܬܐ ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܦܓܪܐ ܕܡܘܗ، ܒܬ ܒܣܡ ܠܗܘܢ، ܒܬ ܗܝܪ ܠܗܘܢ، ܒܬ ܛܠܒ ܠܗܘܢ ܨܦܝܝ. ܒܣ ܗܡܢ ܠܗ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܚܕ ܐܣܝܐ، ܚܕ ܚܟܝܡ ܪܘܚܢܝܐ. ܗܘ ܓܪܓ ܐܬܐ ܟܣܠܗ ܛܠܒܐ ܡܢܗ ܒܣ ܦܚܠ ܚܛܝ̈ܬܐ ܡܢ ܕܗܐ، ܒܣܡ ܠܗ ܡܢ ܟܠ ܕܪܒܐ ܕܓܘ ܒܪܝܢ ܝܠܗ ܛܠܒܢܐ، ܩܕ ܦܝܫ ܛܠܒܢܐ، ܩܕ ܦܚܠ ܐܬܐ ܟܣܠܗ ܓܘ ܡܢ ܟܠ ܦܫܡܝ. ܐܕܝܐ ܒܬ ܡܛܚ ܚܘܣܝܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢ ܡܘܕܝ ܓܘ ܒܝܬ ܐܠܗܐ. ܛܠܒܚ ܡܢ ܐܠܗܐ ܘܦܪܐ، ܩܕ ܡܢ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܐܕܝܐ ܘܐܢ ܝܠܗ ܒܝܬܐ، ܐܝܬ ܩܠܐ ܚܕ ܚܘܣܝܐ. ܐܠܗܢ ܛܒܐ ܡܠܝܐ ܪ̈ܚܡܐ، ܐܠܗܢ ܛܒܐ ܡܠܝܐ ܪ̈ܚܡܐ. ܐܢ ܓܘܕ ܒܬ ܫܒܩܬ ܒܪܚܡܢܘܬܐ، ܡܫܒܚ ܡܢܝ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܐ ܒܣܝܡܘܬܐ ܕܩܘܒܠ، ܥܕܢܐ ܠܓܒܬܐ ܕܩܘܕܡܝܬܐ ܘܫܚܠܦ ܠܗܘܢ ܗܒܝ ܕܥܒܕܬܐ ܕܡܕܪܐ ܠܚܝܠܐ ܕܝܗܒܠܬܐ. ܚܕ ܕܝܗܒܐ ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܦܝܫܐ ܛܒܝܥܐ ܒܝܗ ܠܝܘܡܐ ܕܦܘܪܩܢܐ. ܕܐܟܝ ܡܢ ܒܚܬܢܘܟ ܡܢ ܟܠ ܚܠܛܐ ܪܘܚܐ. ܡܩܘܝ ܗܒܝ ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܒܥܝܬ ܫܒܩܬܘܟ. ܛܠ ܘܡܪܝ ܓܕܘܬܐ ܕܝܗܒܠܬܐ. ܘܒܣܡ ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܒܡܟܘܬܘ. ܡܩܘܝ ܗܒܝ ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܒܣܝܡܐ ܒܢܝܐ. ܘܣܒܒ ܪܒܐ ܕܣܝܪܐ ܚܠܠ ܠܗܘܢ ܚܝܠܐ ܕܪ̈ܚܡܘܟ. ܩܕ ܬܕܥܝ ܒܓܕܘܬܐ ܡܢ ܬܘܪܝܐ ܪܙܝܘ. ܡܘܕܘܝܐ ܒܠܚܕܐ ܕܡܫܒܚ ܫܡܘܟ ܩܕܝܫܐ ܡܪܝ ܕܟܠ ܐܢܫܐ.